မႂ်ႇသုင် ပီႈၼွင်ႉ ၽူႈပၼ်ႁႅင်းၶဝ် ၵူႈၵေႃႉၶႃႈၼေႃႈ။ ၶမ်ႈၶိုၼ်းၼႆႉၵေႃႈ တူၵ်းမႅၼ်ႈယူႇ ၶိုၼ်းဝၼ်းထီႉ 10 လိူၼ်ထူၼ်ႈ 4 ပီ 2025 ႁဝ်းၶႃႈ မႃးႁူပ်ႉထူပ်းၺႃးၵၼ် ၼႂ်းၶၢဝ်းယၢမ်း ၵၢင်ၶမ်ႈ ၶိုၼ်းလိုၵ်ႉၶႃႈၼေႃႈ။ ၶမ်ႈၶိုၼ်းၼႆႉၵေႃႈ မႃးႁူပ်ႉထူပ်းၺႃး ပီႈၼွင်ႉၶဝ်ၵေႃႈ ၶၢဝ်းယၢမ်း 9 မူင်းၶႃႈ။ ၶမ်ႈၶိုၼ်းၼႆႉၵေႃႈ ဝႃႈၼႃႇ ပီႈၼွင်ႉၶဝ် မႃးလဵပ်ႈႁဵၼ်းတူၺ်း ငဝ်းလၢႆးပၢင်တိုၵ်းၼွၵ်ႈမိူင်း ဢိတ်းၼိုင်ႈၶႃႈၼေႃႈ။ ပၢင်တိုၵ်းၼွၵ်ႈမိူင်းၼၼ်ႉ မၼ်းပဵၼ်ဢၼ်လီသူၼ်ၸႂ်ဝႆႉ တီႈတႄႉဝႃႈ ၼင်ႇႁိုဝ် ၵူၼ်းမိူင်းတႆးႁဝ်းၶႃႈ ပေႃးတေႁပ်ႉႁူႉ ၶိုတ်းတၼ်း ငဝ်းလၢႆးၼွၵ်ႈမိူင်း ၵၢၼ်မိူင်းႁဝ်းၶႃႈ ၼင်ႇႁိုဝ် ပေႃးတေဢမ်ႇထိူင်း ဢမ်ႇတူၵ်းလိုၼ်းၼၼ်ႉၼႆ ႁဝ်းလူဝ်ႇလႆႈတူၺ်း ငဝ်းလၢႆးၼွၵ်ႈမိူင်းၸွမ်း ၼင်ႇႁိုဝ် ပေႃးတေပွင်ႇၸႂ် လွၵ်းလၢႆး လဵၼ်ႈၵၢၼ်မိူင်းၶွင်ပိူၼ်ႈၶႃႈၼေႃႈ။ ၶမ်ႈၶိုၼ်းၼႆႉၵေႃႈ ႁဝ်းၶႃႈ မႃးတူၺ်း တင်းပၢင်တိုၵ်း ဢိတ်ႇသရေး လႄႈတင်း ႁႃးမၢတ်ႉ လႆႈၶိုၼ်းပဵၼ် ပၢင်တိုၵ်းၵၼ် ယႂ်ႇလူင်ႁၢဝ်ႈႁႅင်း တီႈတႄႉဝႃႈ ဝၢႆးသေ လႆႈၵိုတ်းတိုၵ်းၵၼ်ၵႂႃႇ ၶၢဝ်းတၢင်း 2 လိူၼ်ၶႃႈၼေႃႈ။ ၼႂ်း 2 လိူၼ်ပၢႆယဝ်ႉၼၼ်ႉၼႆ ၽၢႆႇတၢင်းဢိတ်ႇသရေးၶဝ် ၶိုၼ်းပိုတ်ႇပၢင်တိုၵ်းတေႃႇ ႁႃးမၢတ်ႉ ႁၢဝ်ႈႁႅင်းၶႃႈၼေႃႈ။ ၼႂ်းၶၢဝ်းယၢမ်းမိူဝ်ႈလဵဝ်ၼႆႉ ႁႃးမၢတ်ႉၶဝ် လႆႈလူႉတၢႆၵႂႃႇ 50,800 ယဝ်ႉၵေႃႈ ပၢႆ 10 ၵေႃႉၶႃႈၼေႃႈ။ 50,810 ၵေႃႉ ဢၼ်ၼႆႉ ပဵၼ်ဢၼ်လူႉတၢႆ ၼႂ်းပၢင်တိုၵ်း ၶၢဝ်းတၢင်း 16 လိူၼ်ၶႃႈ ပီပၢႆၶႃႈၼေႃႈ။ ၵမ်းၼႆႉ ဢၼ်မၢတ်ႇၸဵပ်း တေမီးယူႇ 150,340 ၵေႃႉၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ တီႈၼႆႈၼႆႉ ပဵၼ်ဢၼ်လႆႈလူႉသုမ်းၶႃႈ ဢၼ်လႆႈလူႉတၢႆၶႃႈၼေႃႈ ဢၼ်ပၢႆႈၵႂႃႇ တေၼပ်ႉလၢၼ်ႉမၼ်းၶႃႈၼေႃႈ။ ထၢမ်ဝႃႈ ႁႃးမၢတ်ႉၼၼ်ႉ တေၸၢင်ႈဢဝ်ပေႉလႆႈ ဢိတ်ႇသရေးယူႇႁႃႉၼႆ ပေႃးႁဝ်းၶႃႈမႃးတူၺ်း တႃႇတေပေႉလႆႈတႄႉ မီးၼၼ်ႉၶႃႈၼေႃႈ။ တေႃႇႁႂ်ႈလၢႆလၢႆမိူင်း ဢမ်ႇဝႃႈတေပဵၼ် ရတ်ႉသျႃးၶဝ် ၶႄႇၶဝ် ဢီႇရၢၼ်ႇၶဝ် ၸိူဝ်းၼႆႉ ႁၼ်ဝႃႈ လူဝ်ႇလႆႈၵေႃႇတင်ႈ ၸိုင်ႈမိူင်းပႃႇလႅတ်ႉသတၢႆႇ ဢၼ်ႁူဝ်ဝႃႈ ၽဵင်ႇပဵင်းၵၼ်တင်း ဢိတ်ႇသရေး။ ၵူၺ်းၵႃႈ ဢမေႇရိၵၢၼ်ႇလႄႈ ဢိတ်ႇသရေးၶဝ်သမ်ႉ ဢမ်ႇယွမ်းႁပ်ႉလႆႈ လွင်ႈတေၵေႃႇတင်ႈ ၸိုင်ႈမိူင်းမႂ်ႇ မိူၼ်ၸိူင်ႉၼင်ႇ ပႃႇလႅတ်ႉသတၢႆႇၶႃႈၼေႃႈ။ ၵေႃႈၼႆ ပေႃးဝႃႈ ၸၢတ်ႈၸိုင်ႈလုမ်ႈၾႃႉၵေႃႈ ႁၼ်လီထုၵ်ႇလီ တႃႇတေၵႄႈၶႆပၼ်ႁႃ ဢိတ်ႇသရေးလႄႈ ႁႃးမၢတ်ႉၶဝ်ၼႆႉ မၼ်းလူဝ်ႇလႆႈပဵၼ်ၸိုင်ႈမိူင်း ဢၼ်မီးႁူဝ်ဝႃႈ ၽဵင်ႇပဵင်းၵၼ်တင်း ဢိတ်ႇသရေး ၼင်ႇႁိုဝ်မၼ်းတေၵႄႈၶႆပၼ်ႁႃ လွင်ႈတိုၵ်းတေႃးၽိတ်းမေႃးၵၼ် ၼႂ်းၶၢဝ်းယၢဝ်း ၶၢဝ်းတၢင်းၼႃႈၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ။ ၽၢႆႇၸၢတ်ႈၸိုင်ႈလုမ်ႈၾႃႉၵေႃႈ ယိုၼ်ယၼ် ႁႂ်ႈပဵၼ် ႁႂ်ႈဢိတ်ႇသရေးယွမ်းႁပ်ႉ လွင်ႈတႃႇတေၵေႃႇတင်ႈၸိုင်ႈမိူင်းမႂ်ႇ။ ၵူၺ်းၵႃႈ ဢိတ်ႇသရေးသမ်ႉလၢတ်ႈဝႃႈ ပေႃးတေပဵၼ် ၸိုင်ႈမိူင်းမႂ်ႇ ၵိူတ်ႇၶိုၼ်ႈမႃးထႅင်ႈၼႆ ၸုမ်းယိပ်းၵွင်ႈၵၢင်ႇ ႁႃးမၢတ်ႉၼႆႉ တိုၼ်းတေဢမ်ႇလႆႈမီးယဝ်ႉ တိုၼ်းတေလႆႈႁၢႆၸိူဝ်ႉႁၢႆၽၼ်းမၼ်းတီႈၼႆႈ။ ၼႆႉပဵၼ်တၢင်းတုၵ်းယွၼ်းၶွင် ဢိတ်ႇသရေးၶႃႈၼေႃႈ။ သင်ၸိူဝ်ႉဝႃႈ ႁႃးမၢတ်ႉၼႆႉ ယွမ်းၶႄႉၵွင်ႈၵၢင်ႇၵႂႃႇတင်းသဵင်ႈသေ တင်းဢိတ်ႇသရေးၶဝ် လႆႈဢုပ်ႇၵၼ်တူၵ်းလူင်းၵၼ်ၼႆၵေႃႈ တေယွမ်းဢုပ်ႇၸွမ်းယူႇ။ ၵူၺ်းၵႃႈ တေဢမ်ႇႁႂ်ႈမီး ႁႃးမၢတ်ႉ ၸုမ်းယိပ်းၵွင်ႈၵၢင်ႇ ဢၼ်တေၸၢင်ႈပဵၼ်ၽေးတေႃႇ ဢိတ်ႇသရေး ဝၼ်းတၢင်းၼႃႈၶႃႈၼေႃႈ။ မိူဝ်ႈလဵဝ်ၼႆႉ ဢိတ်ႇသရေးၼႆႉ ၽွမ်ႉတႃႇတေၵႂၢတ်ႇလၢင်ႉပႅတ်ႈ ႁႃးမၢတ်ႉ။ ၵမ်းၼႆႉ ဢၼ်ပဵၼ် ပရထႃးၼႃးထိပေႃးတီး ၶွင်ဢမေႇရိၵၢၼ်ႇ ပရထႃးၼႃးထိပေႃးတီး တူဝ်ႇၼႄႇထရမ်ႉၼၼ်ႉၵေႃႈ လၢတ်ႈႁႂ်ႈၵူၼ်း ႁႃးမၢတ်ႉၶဝ် ပႃႇလႅတ်ႉသတၢႆႇၶဝ် ဢၼ်ယူႇဝႆႉၼႂ်းပိုၼ်ႉတီႈ သၼုၼ်ၵႃႇသႃႇ လႄႈ ဝႅတ်ႉပႅင်းၼၼ်ႉ ႁႂ်ႈၶၢႆႉၵႂႃႇယူႇတၢင်းၼႂ်းမိူင်းသီးရီးယႃး တေႃႇၸူဝ်ႈသုတ်းပၢၼ်ၶႃႈၼေႃႈ။ ပွင်ႇဝႃႈ ယႃႇပေမႃးၶိုၼ်းၼႆ ႁႂ်ႈၵႂႃႇတင်ႈမိူင်းမႂ်ႇတၢင်းပုၼ်ႉ ႁႂ်ႈၵႂႃႇယူႇတၢင်းပုၼ်ႉၼႆ။ ဢၼ်ပဵၼ် တူဝ်ႇၼႄႇထရမ်ႉၼႆႉ ပိုၼ်ၽၢဝ်ႇဢွၵ်ႇၶၢဝ်ႇဝႆႉၸိူင်ႉၼၼ်။ ၵမ်းၼႆႉ ဝၢႆးသေ ႁႃးမၢတ်ႉၶဝ် လႆႈၵိုတ်းတိုၵ်းၵၼ်တင်း ဢိတ်ႇသရေးယဝ်ႉၼၼ်ႉၼႆ ၽၢႆႇတၢင်း ဢိတ်ႇသရေးၶဝ်ၵေႃႈ တုၵ်းယွၼ်းယူႇလွင်ႈလဵဝ်ဝႃႈ ႁႂ်ႈပွႆႇၶိုၼ်းတူဝ်ယိူဝ်ႇ ဢၼ်ၽၢႆႇႁႃးမၢတ်ႉၶဝ် ၺွပ်းၵႂႃႇၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ၵူၺ်းၵႃႈ ၶဝ်ၵေႃႈ ၽၢႆႇႁႃးမၢတ်ႉၶဝ်ၵေႃႈ ဢမ်ႇယွမ်းပွႆႇ။ တေႃႇထိုင်ဝၼ်းမိူဝ်ႈၼႆႉၵေႃႈ ႁႃးမၢတ်ႉၶဝ်ၵေႃႈ တိုၵ်ႉႁပ်ႉမိုဝ်းတိုၵ်းယူႇၼေႃႈ။ ၵူၺ်းၵႃႈဝႃႈ တႃႇတေပေႉၼၼ်ႉတႄႉ မၼ်းဢမ်ႇမီးၼၼ်ႉၶႃႈၼေႃႈ။ ႁႅင်းယႂ်ႇ ႁႅင်းမႁႃႇဢမ်းၼၢတ်ႈ ဢၼ်ဝႃႈၼၼ်ႉ တေႃႇႁႂ်ႈၸၢတ်ႈၸိုင်ႈလုမ်ႈၾႃႉ ဢမ်ႇႁၼ်လီၵေႃႈ ယင်းတိုၵ်ႉႁဵတ်းသၢင်ႈၵႂႃႇလႆႈ။ ဢၼ်ၼႆႉ မၼ်းမီးတူဝ်ယၢင်ႇမၼ်း လၢႆလၢႆမိူင်းၶႃႈၼေႃႈ။ ဢမ်ႇဝႃႈတေပဵၼ် ၶႄႇ ရတ်ႉသျႃးၶဝ် ၸိူဝ်းၼႆႉ ဢမေႇရိၵၢၼ်ႇၶဝ် ၸိူဝ်းၼႆႉ ပေႃးဝႃႈၶဝ်ၶႂ်ႈႁဵတ်း တေႃႇမိူင်းလႂ်ၼႆ ပေႃးဝႃႈ မိူင်းၸိူဝ်းၼၼ်ႉ ပဵၼ်မိူင်းတီႈမီး ပဵၼ်မႁႃႇဢမ်းၼၢတ်ႈ တၢင်းၵၢၼ်ငိုၼ်း မၼ်းၵေႃႈ မႁႃႇဢမ်းၼၢတ်ႈ တၢင်းၵၢၼ်သိုၵ်းၼႆ ၸၢတ်ႈၸိုင်ႈလုမ်ႈၾႃႉၵေႃႈ ဢမ်ႇႁဵတ်းသင်လႆႈၶႃႈၼေႃႈ။ ၵမ်းၼႆႉ ဢၼ်ၼုၼ်လင်ပၼ်ႁႅင်းၶွင် ႁႃးမၢတ်ႉၼႆႉ မၼ်းတေမီးယူႇ ၼိုင်ႈၼႆႉ ၸုမ်းႁူႇတီႇ၊ သွင်ၼႆႉ ႁိတ်ႉပူဝ်ႇလႃႉ၊ သၢမ်တႄႉၵေႃႈ ပဵၼ်ဢီႇရၢၼ်ႇ ယူႇတၢင်းလင်မၼ်း တင်းသဵင်ႈၶႃႈၼေႃႈ။ ၵမ်းၼႆႉ ၽၢႆႇတၢင်း ဢၼ်ပဵၼ် ႁိတ်ႉပူဝ်ႇလႃႉၶဝ်ၼႆႉ လူင်ပွင်ၸိုင်ႈ လေႇပႃႇၼွၼ်ႇၶႃႈၼေႃႈ။ ႁိတ်ႉပူဝ်ႇလႃႉၼႆႉ မၼ်းယူႇၼႂ်းမိူင်းလေႇပႃႇၼွၼ်ႇ။ မိူဝ်ႈၼႆႉၼႆႉ ပႃႇလႅတ်ႉသတၢႆးၵေႃႈ ဢမ်ႇမႃးၸွႆႈၼႃႇ လူင်ပွင်ၸိုင်ႈပႃႇလႅတ်ႉသတၢႆးၵေႃႈ ဢမ်ႇၸွႆႈ။ ၵမ်းၼႆႉ ဢီႇရၢၼ်ႇၵေႃႈ ဢမ်ႇႁတ်းသူင်ႇႁႅင်းသိုၵ်းၶဝ်ႈၸွႆႈ၊ ႁူႇတီႇၵေႃႈဝႃႈ တေဢဝ်ႁႅင်းသိုၵ်းၼပ်ႉလၢၼ်ႉၼႆႉ ၶဝ်ႈမႃးမၢင်ႇဢိတ်ႇသရေး တေမႃးၸွႆႈ ၶၢမ်ႈၼမ်ႉပၢင်ႇလၢႆႇလူင်ႁေ ၶဝ်ႈမႃး တေမႃးၸွႆႈၼႆႉ မၼ်းၵေႃႈဢမ်ႇမႃးလႆႈၼႃႇ။ မၼ်းၵေႃႈယူႇၵႆၵႆ ယူႇယူႇ ဢဝ်ၶီႇပၼႃးဝုတ်ႉၼႆႉ ယိုဝ်းၶဝ်ႈမႃးၼႃႇ။ ပေႃးယိုဝ်းမႃးၼိုင်ႈလုၵ်ႈ ဢိတ်ႇသရေး တွပ်ႇပဵၼ် 10 သိုၵ်းမၢၼ်ႈၵေႃႈ ၵမ်းၼႆႉ မၼ်းၵေႃႈထွမ်ႇႁဝ်းယဝ်ႉၼႃႇ ဢၼ်မၼ်းယၢမ်ႈၶႅင်ၸိူင်ႉၼၼ်ၵေႃႈ ဢၼ်မၼ်းယၢမ်ႈၶႅင်ၶေႃးတေႃႇမိူင်းၶႄႇၼၼ်ႉၵေႃႈ မၼ်းလူတ်းလူင်းၵႂႃႇၼႃႇ။ ၸင်ႇဝႃႈ မိူဝ်ႈလဵဝ်ၼႆႉ မိူင်းၶႄႇၼႆႉ ၶိုၼ်းဝၢႆႇၼႃႈၸွႆႈသိုၵ်းမၢၼ်ႈ မိပ်ႇၸၢဝ်းၶိူဝ်း။ ထၢမ်ဝႃႈ မိပ်ႇၸၢဝ်းၶိူဝ်းၼႆႉ မၼ်းတေတဵၵ်းႁႂ်ႈၸၢဝ်းၶိူဝ်းဝၢင်းၵွင်ႈၵၢင်ႇ ဢမ်ႇၸႂ်ႈၶႃႈၼႃႇ။ ပေႃးဝႃႈ ၸၢဝ်းၶိူဝ်းၼႆႉ ထွမ်ႇမၼ်းၼႆႉ ၸၢဝ်းၶိူဝ်းၼႆႉ မၼ်းထွမ်ႇမႃး မွၵ်ႈၵႃႈၼႆႉ မိၼ်းဢွင်ႇလႅင်ႇ မႂ်းလူးထွမ်ႇၵႃႈႁိုဝ် မႂ်းတေဢဝ်ၵႃႈႁိုဝ်ၼႃႇ။ ၸင်ႇဝႃႈ မၼ်းပဵၼ်ဢၼ်လႅၵ်ႈသဵတ်ႈၵႃႈသဵတ်ႈၶၼ်ၵၼ် သဵတ်ႈၵႃႈသဵတ်ႈၶၼ် တၢင်းၵၢၼ်မိူင်းၶႃႈၼေႃႈ။ ၵမ်းၼႆႉ တေႃႇႁႂ်ႈၶႄႇၼႆႉ မႃးယုင်ႈ